Per embaumar corrèctament una cultura, o siá una lenga, una istòria, un biais de viure, de pensar e de sentir, etcetèra, aquí las principalas etapas de seguir dins l'òrdre imperatiu. Un, verificar que la mòrta es mòrta. Abséncia de pols, fredor e rigiditat cadaverica, pupillas dilatadas e cornèa tèrna d'aspècte. Aquò dich, dins lo cas d'una lenga, que siá totalament o parcialament mòrta non a gaire d'importància. Lo tractament s'encargarà de reglar la question. Dos, levar lo vestit, los estremar dins una saca amb una etiqueta, norma NF, de classificacion de las donadas, e parier bagas, jòias, anèls, dentièrs, aparelhs ortopedics, etcetèra, tot çò artificial. Per de rasons de pudor plan comprensiblas, una pèça de teissut opaca serà pausada sus òrgans genitals, un mòrt e mai una mòrta an pas de sexualitat, eh? Mancariá pas mai qu'aquò. Tres, netejar lo cadavre amb de solucions desinfectantas. Los membres seràn massats, mas pas tròp, atencion a las pulsions necrofilas, per contrarestar un pauc la rigiditat cadaverica e permetre las manipulacions seguentas. Quatre, tapar los uèlhs e las parpèlas, que seràn generalament pegadas, e subretot la boca, que pòt èsser cordurada, maissa e mandibula suturadas. En boca cordurada non intran ni sortisson las moscas, eh? E que non s'anèsse metre a barjacar e copar l'ambient. Cinc, injectar un liquid biocidi a basa de formòl, formaldehida, glutaraldehida, metanòl, etanòl, etcetèra, en passant per una artèria e pel mejan d'una pompa centrifuga, per dire d'evitar la tanatomorfòsi. Sièis, drenar los gases corporals residuals. Las operacions cinc e sièis pòdon permutar segon l'urgéncia. Lo personatge central, es un estrach, un tròç d'un roman, lo darrièr, que se ditz Cachavièlha psicomotritz, e lo personatge central es estat nomat, nomenat dins una mediatèca ont es encargat de las culturas dichas regionalas. E alòrs son precursor li dona las consignas, e en particular cossí far per embaumar, per tuar realament una lenga. Per ieu, las causas comencèron en classa, èri ensenhaire d'occitan, èri en Provença, mancavan los libres, bon, de pròsa contemporanèa, disèm. Donc, avèm trabalhat sus tèxtes libres amb los escolans qu'aviái a l'epòca, e bon, a un moment donat, sus de ficcion. E ieu, per donar, donèri l'exemple e finiguèri per escriure. Donc, es atal que nasquèron las primièras novèlas qu'escriguèri, que son las nòvas de Nacon Mai, mas en 1976 del sègle passat. 40 ans an passat e dempuèi, bon, ai escrich, bon, fòrça, finalament, fòrça, en tot cas, perque faguèri pas mai qu'aquò, faguèri mai que mai d'ensenhament e de causas, bon, academicas, direm. Donc, faguèri, se fau lo bilan, quatre libres de novèlas, bon, fantastic lo mai sovent, entre fantastic e realisme. Tres libres de contes per dròlles, çò qu'es fòrça important per ieu. Aprèp, cinc polars, alòrs en marselhés, perque èri en Provença, donc faguèri de polars marselheses. Tot aquò es parodic, e lo mai sovent jògui amb los còdes, eh? E finalament, tres romans que fan un ensems, fan un triptic per ieu, que son fòrça importants al nivèl de çò que, perque, bon, las tematicas que son las miunas se retròban dins totas las novèlas, mai o mens, mas concentradas dins lo roman, perque dins lo roman as mai de temps per desvolopar. Lo primièr se ditz jardindelasdelicias.com. Es un retrach completament barròc de la societat occitana a travèrs la vida d'una familha inventada, mas l'istòria es contada per dos fetusses que son dins un bocal de formòl e qu'an una vision deformada de la realitat. Mas, enfin, la realitat i es darrèr. E per ieu es la vision de la societat occitana. Lo segond, La Nau dels Fòls, es puslèu una evocacion del monde occitanista, de sas illusions, de sas, bon, sos fantasmes, sos disfoncionaments, enfin, tot aquò. E lo tresen, Cachavièlha psicomotritz, alòrs, es puslèu centrat sus la question de la lenga, sus los intellectuals e sus los universitaris occitanistas. Aquí tanben, espèri que se van pas reconéisser, se que non, me van far un procès. M'èri arrestat, aviái pensat que, bon, ara siás vièlh, arrèsta-te de far de colhonadas, e, bon, n'i a pro. Bon, cal passar a quicòm mai, enfin, sai pas, fau pas mal de bicicleta, bon, cal causir a un moment donat, eh. E donc, bon, e puèi non, un mes aprèp, me metèri a escriure, faguèri un polar, en lengadocian aqueste còp, e non pas pus en provençal, bah, un polar fals, eh. En realitat, es una parodia de polar. Utilizi los còdes de la narracion, dels personatges, tot aquò, mas per far quicòm mai, enfin, bon. Alors, considèri prigondament que sèm victimas, ben, d'una guèrra, d'una guèrra qu'es una guèrra sens armas, silenciosa, amagada, mai que consistís a la liquidacion d'una lenga e d'una cultura, aquí. Donc, que fasèm? Fasèm aquò. E en fàcia d'aquò, bon, avèm coma resultat lo biais, nòstre biais de viure, qu'es un biais de viure completament anormal. Sèm dins una situacion psicologica que ten pas la rota, enfin, eh? Sèm entre, bon, la paranòia integrala. E pei, bon, i a lo biais qu'avèm de reagir fins a aquò, e mai que mai los occitanistas. E pensi que los occitanistas son consents en aquela situacion, dins lo fons, perque consents, contents, perque, bon, finalament, lor demanda, son en situacion de victimas, eh? E de situacion de victimas, d'una situacion finalament confortabla. Alors, sovent, preni pas lo camin del realisme, pren lo camin del subrerealisme, enfin, o en tot cas de l'imaginari, per de que, bon, quand la realitat es insuportabla, cal que l'imaginacion prenga lo relais, eh? E quand l'imaginari es ben concret, es que i a revolucion. L'umor, l'ironia, l'autoderision, tot aquò fa partida d'un processus per se sauvar la vida, tot simplament, perque la vida, sinon, seriá insuportabla. E pei, bon, pensi que un dels travèrses de la literatura occitana, enfin, tala coma la vesi, es qu'es sovent pessimista, pessimista, o bon, l'umor permet de prendre de distància, e de prendre de recul e de vam, tanben, eh? Bon, en granda partida per aquò. E pei, bon, es ma constitucion qu'es atal, eh? Es autodefensa, eh? Tot simplament. Pensi que l'autor que me butèt lo mai a escriure es Bodon. Alors, sembla que me retròbe a las antipòdas de Bodon, mas en realitat pensi que non, eh? Pensi que Bodon, i a un contrasens sus l'òbra de Bodon que vei coma una òbra de victima. Los personatges de Bodon son totes de victimas, mas son de victimas qu'accèptan pas, qu'accèptan pas d'un biais o d'un autre. Alors après, es son biais a el, eh. E donc, es aquò que m'interèssa en cò de Bodon, que, bon, met lo det ont te fa mal, dins, e que aquí, bon, que fasèm? Que fasèm partent d'aquí? Es pas a el de donar la solucion, eh? Es a nosautres de la trobar. E donc, bon, Bodon, al nivèl de la societat, bon, aprèp, evidentament, Max Roqueta, Lafont, Ives Roqueta, bon, tot lo monde, tots los escrivans, grands o pichons, del rèste, eh? Complicats o pas. Bon, soi un legeire de Labatut, qu'es a son biais, mai soi legeire de Jean-Marie Petit a costat, o d'Aurelià Lassaque, bon, d'autres biais, o de Silvan Chabaud, qu'es aquí, enfin, o del monstre aquí de Roch, eh. Bon, tot çò que pòdi, legissi. Los escrivans an tanben una responsabilitat cap al lector. De lectors n'i a pas talament, los cal ajudar, los cal formar, los cal ajudar per çò qu'escrivèm, aquò es mon punt de vista, eh. Mas los cal ajudar tanben concretament, dins la mesura que sabèm la lenga, la cal far passar. E la cal far passar d'un biais exigent, eh. Pas coma, bon, ben, oui, es a pauc près, eh. Me considèri pas vertadièrament coma un escrivan. Çò que, segur, escrivi, eh. Aquò segur. Aprèp, me demandi tanben, de còps que i a, se i a vertadièrament una literatura occitana. La literatura es tota una institucion. Nosautres avèm de monde qu'escrivon, eh? Qu'escrivon en bearnés, en bigordan, en lengadocian. Es que se fa una literatura occitana tot aquò? Bon, punt d'interrogacion. Donc, bon, escrivi, vaquí. Pensi que çò que i a de mai important es la transmission de la lenga. E escriure es un biais de transmetre la lenga. Bon, aprèp, se pòt transmetre d'autres biais, es oralament, es per de corses, es per, bon, d'afichas, enfin, qué que siá. La cançon, la cançon, ben, aquò es fòrça important e de segur.